Manimpang kamar sebelum tidor. Yuhu, halo semuanya, baku dapa lagi deng kita pe video keseharian. Orang Manado pake bahasa Manado biar nyanda di Manado. Judul video kali ini kita mo berkegiatan di dalam kamar dulu ini. Jadi kong ini ceritanya sebelum tidor mo manimpang jo dulu kendoon kita. Pertama-tama kita mulai jo dulu dari bed cover, mo lipa ini dua bed cover. Sana kita so se sadia tu kadera, kita mo se taru di situ, mo se susung-susung dang se atur-atur tu bed cover deng bantal-bantal, karna nanti kita mo paka-paka tu tampa tidor. Nah, bed cover pertama so klar, skarang bed cover kadua, bed cover kecil anak-anak punya. Kita mo lipa ka sana bagus-bagus, kong mo se susung di bed cover tadi, abis itu dilanjutkan dengan bantal-bantal. Supaya katu lebe lowong kalu kita mo bapaka, iyo to, kalu masih ada bantal-bantal di atas tampa tidor, do rawoi. Ini bantal-bantal pe banya karna memang bocil-bocil masih ja tidor deng torang. So tawarkan mo tidor sandiri kendoon dorang, mar dorang belum suka, biar jo. Nikmati jo dulu tu waktu dorang masih suka bapolo-polo, iyo to, nanti kalu dorang so lebe basar, so mo laeng lagi depe cerita, iyo to. Kong napa kita ada menemukan harta karun, lebih tepatnya kita pe gepe-gepe, biasa, adoh, kalu ja tidor lengkali so rawoi mo se taru tu gepe-gepe di meja, jadi kurang ja taru di atas kapala jo. So itu napa dia ada berapa gepe-gepe, kita taru jo dulu ka sana di meja, kong kita mo se rapi ini spray. Tarek-tarek ka sana pa dia supaya jadi rapi, mar sebelumnya kita mo paka-paka jo dulu kote deng sapu lidi bagini supaya depe abu takaluar. Biasanya kong kita ja pake vakum tampa tidor, mar adoh, pe bapinda ka sini blum ta ator bae-bae tu barang-barang samua, jadi pake sapu lidi jo dulu bagini. Abis sapu, se rapi depe spray supaya dapa lia gaga. Tarek depe hook-hook bagini. Memang katu ini spray ini agak sedikit kacil, nyanda fit dang dengan ini busa. Mar biar jo kang, ini kita se sandar di dinding karna ja batidor lengkali tu depe, apa ini depe nama? Depe busa ja tasorong-sorong kendoon. Nah, ini kita mo manimpang bocil-bocil pe mainan, ada mainan sadiki di dalam kamar. Tau jo dorang. Di mana-mana pokoknya ada dorang pe mainan. Biar so bilang-bilang akang, so suru-suru manimpang, mar baru abis manimpang so ada lagi tu mainan di mana-mana. Lengkali lebe bae kita manimpang jo supaya cepat, karna kalu ja baku bilang deng dorang, odoh, lengkali langsung beking, mar lengkali so esmosi nyanda beking-beking, nyanda manimpang-manimpang. Kong ini kita mo lanjut baso sapu, so mo klar kendoon, so abis manimpang tu tampa tidor, tinggal mo so sapu pa dia, kase kaluar dia pe abu-abu, iyo to. Di dalam ruangan bagini, biar so so sapu, heran leh, tetap lengkali babale-bale tu kaki dapa rasa baabu dang. Mungkin karna depe plafon gipsun sto kang. Jadi tetap katu musti ja so rajin-rajin so sapu biar di dalam ruangan. BTW anyway busway, so berapa hari ini kan di Bekasi sini ba panas-panas keras. Mar tumben tadi sore-sore sekitar jam 3 lewat sto, ba ujang keras skali kendoon. Pokoknya, odoh, kita pe anak dua datang. Da tidor tasono, tapi maksud memang tasono gaga katu dorang. So itu dorang da bangun so sore skali. Nah, ini kita so sementara so sapu, mo se kaluar di pintu sana jo ini abu-abu. Cari jo pintu kaluar paling dekat, iyo to. Jadi tu kamar so bersih, so paka, so so sapu. Nah, ini kita mo pi ambe sesuatu dulu. Kita mo semprot tu kamar pake spray-spray anti nyamuk supaya tu nyamuk-nyamuk ilang. Mar sebelum itu, kita mo ator-ator bantal jo dulu kendoon. Kita mo se bale jo dulu ini bantal-bantal deng bed cover di atas tampa tidor supaya nanti anak-anak mo tidor so siap skali. Nah, kalu tampa tidor rapi bagini sadap mo lia to, dengan mo tidor lei sadap. Maklum jo kang, tadi talimburan skali karna anak-anak kan da tidor siang to, dorang bangun so mo sore. So sore maksudnya so mo malam. Jadi katu memang rupa kapal pica. Nah, skarang kita so mo basemprot tu nyamuk-nyamuk jo dulu. Nanti mo se biar sadiki baru mo pasang AC abis itu. Oke deh, bagitu jo dulu kita pe video kali ini. Kita so klar manimpang kamar. Terima kasih banya so bauni ne. Sampe baku dapa di kita pe video-video berikut. Jangan bosan-bosan bauni ne. Dadah!